Marĩkanĩra, marĩkanĩra, na Baite TV nĩ yatue kiatho mwanka ĩkeja gũkũ. Na nĩko kooni ka Baite karĩa gakinyire bande jia mũkũngugu. Ndĩrĩkia kwĩrwa juju aturagwa wega ta mabati kana jioma igĩturwa. Agatatukwa tandaro ĩgĩtatukwa kana ningĩ kũrumwa tandara maji agatombeko na kĩrĩa agwĩtua. Ariuga atĩkĩmenya kĩrĩa akũrua atĩgĩcokia. Noni, ndachĩchĩba na riitho rĩmwe kana na karue ka nanga kana na kooni wonere nduru kĩa, ningĩ nĩko kooni karĩa konere nduru ngara magutuni. Gakambĩra no wĩthwe nĩ mũgũnda kana ii nĩ igamba rĩa mũgũnda rĩchukumanĩtwa. No, nkarigwa mũnyamũ wĩtagwa mũthetu mwoni ũmwende. Anare baingĩ. Na ningĩ, nĩnkũrigwa no kagaĩrwa ndari ĩgana atĩa ndĩ ĩno, nĩ mbi ũngĩnenkerwa ũkeganĩra ũtĩ thĩrĩ ya nkoro. Na ningĩ, ũkiuma gũkũ, ndegwire antũ arĩa wĩtagia a mũgũnda, nĩ kanyamũ kanini mũno nĩ ithandatũ, mũigana wa ithatũ, kana karima karĩa ũkamamua kwega, kwega kũraga. Na nĩnkũrigwa kĩrĩa gĩngĩtũma wĩthwa ningĩ ũkĩandamanaga na ningĩ gũchwanangia maĩndĩ ma mũgekũrũ too ũtigerie ntukũ iria ntare gũkũ ndĩ ĩno, ũkageria ningĩ akanogoka kana ningĩ akethwa akĩthigĩjĩra ũtũũro wayo ũrĩa ũtigere ndĩ ĩno na gĩthayũ kana ningĩ na thĩrĩ. Mũtemangĩre wona kana marigũ wona marĩ machuchange, marĩ matũgũte, marĩ matemange, marĩ matĩntĩgũre, nĩnkũrigwa kĩrĩa gĩetanagua. No, nkarigwa mũntũ ũũ ningĩ kĩongo kĩae nĩkĩarĩ na meciria marĩa mathongi. No, ndĩitigĩra ene. Na ningĩ ngatigĩra ũnene nĩ kenda ũgaikĩka. Juju, atwambĩra ĩriwa atĩ rĩmwe wanarigwa. Na rĩonthe, rĩonthe gatinda kũndiva, rĩonthe rĩaca nĩwandivire. Rĩaca nĩwandivire, nĩwaca nĩwamengererie. Ĩĩ. Na kĩrĩa endaga warĩkia kũmbĩra ũtĩ na barĩ nĩ mbio. Niĩ ndĩmenya kĩrĩa ambĩtagia, tiga akambĩra, ĩĩ, nĩ niĩ ũmbugaga, nkamũria ĩndĩ mbugaga atĩa? Ũgacoka ũkambĩra to marigũ akĩ, ona mĩtĩ ya nethwa ĩrĩ o. Ona mĩtĩ yonthe yakwa karengangaga. Rĩu thaa ino ndĩrwo atĩ twĩre mũciĩ nĩ ma? Ĩĩ, nĩ ona ntukũ ĩnu ĩmwe ya kathatũ kamengererie, kamengererie ndaũra, ndathiĩ gũcaria kĩraaro. Ĩĩ, na thaa ino akũmengererie ũgu, ng'ina wayo arĩ vo, atĩkũmũkania. Ĩĩ. Mwoni ũmwende, ndeitigĩra njũri na thirikari. Njũri ya Kĩmĩrũ, nĩbu bwathũranaga ntiga ta ino, mwĩrĩga nĩbu bwathũranaga ntiga ta ino, kana gankandia nkondo ino cia thĩna, iria mũgekũrũ tũ atiũmba kũnia rũũjĩ, ningĩ achwangere kana ĩkamwagĩra. Thirikari, nĩ kũbũrĩ kagita karĩa mũgekũrũ tũ akũrara ningĩ agĩcaĩkaga kana akĩrĩraga, akauma mĩnugo, ningĩ agĩte mũmũguni kana mũmũtethia. Njũri ndarĩkia gũkwonia kĩrĩ kooni ka Baite ndegwa nĩ emwigĩkaga. Rũi ĩkethwe ĩtĩ o rĩ, toka tũkegua bũngĩ kana tũkegua ngerũ ĩkũgwa bandi jia Kiang'ondu. Nĩyo nkiuraura. Kũmũrĩka na ngaitemeria kooni ka Baite TV ntũra nĩnkiugaga ndaka, nĩko kainya ka mũgongo. Ĩndĩ inya tũgatũmĩra kainya kau kwĩya. Gaka nĩko kooni wonere nduru rũkĩa, nĩko konire nduru ĩgĩkumbũka kĩrĩma kĩa Mwembe, na nĩko konere ngara magutuni. Nĩmbĩtaga lĩu. Tathĩ, mũkongwe kĩrĩ ya sono rũbinĩ nĩ kaũ ga nteto, kana ino temeria. Mwana wa mũka ambĩta tondũ, tondũ gũtĩrĩ tũkũria mwana, nĩyo ngagwĩtĩka.